بسم الله الرحمن الرحيم. Azul ɣif-wen imannayen timannayin n tbadut tamaziɣt. Merḥba yis-wen i lbernamaj-nnun Tifawt n Wulawen. Lbernamaj aɣ d-ittawin yis-s tifawin nna issiddan ulawen-nneɣ, iḥyu ulawen-nneɣ, ḥma-k ad nddu i ubrid n Mulana subḥanahu wa taɛala. Lmewḍuɛ nna awen-nextar n wass-ad, in ca Allah, netta ay d-igan lwasaṭiya wa liɛtidal. Qbel ad nsiwel, in ca Allah taɛala, ɣef lmewḍuɛ-ad, ad ken-aǧeɣ d lfaqarat n lḥelqa-ad, nɛayd-d ɣur-wen. إن هذا الدين متين فأوغلوا فيه برفق. الوسط والاعتدال في كل شيء. Ur tcid, la yi-tinit d ttamarin, hatin kul asekkin ixeṣṣ ad as-tcet lḥeqq-nnes. Ur yettjawaz lḥedd ɣer lmes'ala ddiniya. Is nekkni nga umma wasaṭ g lmujtamaɛ. Merḥba yis-wen, aytma d istma, i lḥelqa tujdidt n lbernamaj Tifawt n Wulawen. Nenna bi anna lmewḍuɛ n lḥelqa-d, in ca Allah taɛala, ad t-id-nawi ɣef lwasaṭiya d liɛtidal. Lwasaṭiya d liɛtidal yat lḥajt nna s ittmeyyiz lislam. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yuwi-aɣ-d ddin n lislam, ḥma-k ad nhenna i tudert-nneɣ, am unna nethenna i lixra-nneɣ. Yuwi-aɣ-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ddin n lislam, ḥma-k ad aɣ-isṭeɛna tudert-nneɣ, isṭeɛna-yaɣ laxira-nneɣ. Yuwi-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ddin n lislam, ḥma-k ad aɣ-ic lḥeqq-nneɣ i ṣṣaḥt-nneɣ, ic-aɣ lḥeqq-nneɣ i ṛṛuḥ-nneɣ. Yuwi-aɣ-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ddin n lislam, ḥma-k ad iṭṭeɛna ṛṛay-nneɣ, la i ddunit wala i laxra. Dax ittini Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i Lqur'an Lkarim: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yuwi-d ddin n lislam, iga dig-s lwasaṭiya d liɛtidal, ḥma-k ad d-issufeɣ yat lumma, yat lumt n wammas, yat lumt nna igan tanafellat, yat lumt nna igan nettat ay d-igan tanafellat kul nna n yiwḍen tizi i lbacariya, max laḥeqqac ica-as Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yits lmumeyyizat. Aya xef d-nextar lmewḍuɛ-ad n lwasaṭiya u liɛtidal, nextar-t-id ad nsbayen bi anna hat lislam-nneɣ, yan lislam nna yewhen. Ur dig-s illi ttaceddud, ur dig-s illi ad namẓ ddin s yat ṣṣuɛuba ar irru. Ddin-nneɣ ddin yewhen. Lilasaf ccadid, da ntannay yits ccabab, fehmen ddin yan lfahm nna ur iẓil. Da ttinin bi anna hatin ddin ixeṣṣa-t xes ttaceddud, ar itɛay armi d-nṣ ttekfir, ar asen-ttinin kunni mubtadiɛa, إلى غير ذلك zi yits lmasail nna da ntannay zi yits iɛurrimen xaṣṣa, max laḥeqqac ur fhimen ddin. Ur fhimen mayd igan ddin lwasaṭ, liɛtidal, bi anna hat ddin-nneɣ, lḥemdullah, yuhen, ixeṣṣa xas nekni ad t-namẓ s luhaynat-nnes. Aya ad nextar lmewḍuɛ-ad, in ca Allah. Ha kun ad ǧex at tannaym lmeched ttemtili, nɛayd, in ca Allah taɛala, ad ncemmel awal-nneɣ. Faṭima Zahra? Mayd tggat a yelli? Sult la teqqrat? Iwa, baraka ɣif-m, nekra tiyint. Iwa, siwel. Xaṣṣa nekni ttamarin. Matta ttamarin a yelli? Hatin a yelli seg 5 al 12 n yiḍ. Baraka ɣif-m, ṣafi. Kkes wa ttxil-m, baraka ɣif-m. Ixeṣṣa-am ad tcet rraḥt i yixef-nnem. Teswid beɛda ddwa? Wak, wak a yelli. Tessent ixef-nnem is temriḍt. Ur teswid ddwa, ur tcid. La yi-tinit d ttamarin? Ixeṣṣa-am a yelli ad tcet rraḥt i yixef-nnem. Ttamarin hatin ur da reggʷlent. Ixeṣṣa-am ad tsut ddwa-nnem. Tcet matca-nnem. Tcet lweqt i matca-nnem. Raɛa udem-nnem is ma iga. Ur tcid awd ḥaḥ a yelli. Amci ttx ur iẓil. Ixeṣṣa ad tcet rraḥt i yixef-nnem. Hatin kul asekkin ixeṣṣ ad as-tcet lḥeqq-nnes. Tiɣri g lweqt-nnes. Matca ad as-tuct lweqt-nnes, awd taguni g lweqt-nnes, ad ur tettud aya ttx. Tefhemt a yelli? Ccix Amerḍa. Aytma d istma, nannay lmeched ttemtili, huwa xas ttemtil ay d-iga, walakin yuwi-ax-d yat lḥaqiqa, ixeṣṣ ad tt-nefhem. Nannay tarbatt-nna ar tegga yan lmejhud axatar ad teg ttamarin-nnes, ad teg lwajibat-nnes n lmedrasa. Walakin lɛib-nnes huwa annaha tferreḍ yis, tɛedda tiwi bezzaf n lweqt, alli tɛeṭṭer i ttamarin-nnes ur tgin, ur d-yat tgunfa. Tnebbeh-tt mays bi annahu hatin ur ixeṣṣa ad ixanec bezzaf i lqraya-nnex, ar nmerḍ i ṣṣaḥt-nnex. Wad lmenhej nna iferɣen. Lmenhej nna iṭṭɛnan huwa ad ixdem lwajibat-inu, walakin ur ixeṣṣa ad ttux ṣṣaḥt-inu. Ad ur tsharex ḥma ka ad ḍerrex ṣṣaḥt-inu. Am unna s da thtammax s ddirasa-nu, htammax s ṣṣaḥt-inu, ad cex cwi di sya, cex cwi di sya, wad ay d-yan lmenhej lwasaṭ. D lislam da ax-itɛellam lmenhej lwasaṭ, da ax-itɛellam ay d-yan الوسط والاعتدال في كل شيء. Am unna s da tɛbadx Ṛebbi عز وجل, ad ur tettux bi anna hatin ɣur-i yat lḥuquq, lwajibat tiyaḍ. Lwajibat n tmeṭṭut-inu, n icirran-inu, n lxedmt-inu, إلى غير ذلك. Labudda ad nawi ddin s lwasaṭ, ḥma ka ad ax-ic yan ṭṭariqa nna s ntɛic i tudert-nnex s lwasaṭ. Ad d-awix yan lqist ijran i yan sin ṣṣaḥaba رضوان الله عليهم, yan sin imeddukkal n Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sidna Selman Lfarisi, wad ameddakel n Nnbi صلى الله عليه وسلم, idda-d ɣer gma-s Abu Ddarda. Ma d-igan gma-s, yeɛni anna Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم lli ihajer lmuhajirin, inselmen nna illan i Mekka, hajer ɣer Lmadina, hajer bla yawd imiq, ur hn uǧǧin icafer ad awin yid-sen lmataɛ-nsen d leflus-nsen. Hajer xas ixfawen-nsen, ddun-d ur ɣur-sen illi walu. Ṭebɛan, lli iddan ɣer Lmadina, Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم yannay lḥalt-nsen, yannay bi annahu hatin ur ɣur-sen illi walu. Da d-iqqar i yuk zi wis nna d-ihajer zi Mekka, da s-ittini: "Ceg, han gma-c zi Lmadina Lmunawwara." فآخى النبي صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار. Sidna Selman Lfarisi ikka i gma-s, netta ay d-igan Abu Ddarda, gma-s i lislam. Yan wass iddu-d ad t-iẓur, iddu-d ikcem, iddu ɣer taddart, iduqqa, teffeɣ ɣur-s tmeṭṭut-nnes, ur illi Abu Ddarda, ur illi gma-s. Teffeɣ-d s yan lḥalt, ur as-iɛjib lḥal. Yannay Sidna Selman Lfarisi tameṭṭut n Abu Ddarda s yan lḥalt ur izeddigen, tqellaq, ur as-iɛjib lḥal. Iqqim deg-s lḥal. Inna-yas: "Mi cm-yaɣen, ya Umm Ddarda, mi cm-yaɣen allig cm-annix ur am-iɛjib lḥal?" Tenna-yas: "Ya Selman, han gma-c ur ɣur-s teqqimi rreɣba i ddunit. Ur qqimi da ig-ittal, ur qqimi thammat ddunit, xas lɛibada ay idda, ur qqimi da ig-ittal kul." Selman Lfarisi ur as-iɛjib winna iga gma-s Abu Ddarda. Lli d-idda Abu Ddarda, yufa-d gma-s Selman Lfarisi, ifreḥ is, iga-s imecli, iga-s lmakla, ica-s ad ičč. Inna-s: "Ečč ceg, hatin nekk aẓumex." Inna-s Selman Lfarisi: "Ur da tettax walu, xas mec teččid didi." Inna-s: "A weddi, hatin aẓumex." Inna-s: "Ur da tettax, xas mec teččid didi." Ibezzez ɣif-s Sidna Selman ad ičč. Aha ičča netta yaẓum. Tadeggat lli ran ad igen dix, inna-s i Selman: "Ddu ceg ad tgend, nekk hatin ur da gganex, rix ad ẓẓalex cwi." Inna-yas Sidna Selman Lfarisi: "Ur da gganex, xas mec tgend. Ur da gganex, xas mec tgend." Ibezzez-t allig idda ad igen. Qima allig iqerreb lefjer, ikker Selman Lfarisi, isekker-t, inna-s: "Iwa kker-ax dɣi ad ntuḍḍa, ad nẓẓal, ad njujed i lefjer." Ẓẓallin ṣṣubḥ. Inna-yas: "Ya Aba Ddarda, hatin ayenna da teggad yuɛer cwi. Ṭṭariqa nna s tumẓd ddin, hatin ur tẓil ca. Ddin-nnex ira ad tecd lḥeqq i kul ḥaja, ad as-tecd lḥeqq-nnes. Mačči xas taẓallit d Remḍan, ar taẓumd, ar teɛbadd Ṛebbi سبحانه وتعالى." Inna-as: "Hatin ddin ila ɣif-c lḥeqq, tameṭṭut-ic tla ɣif-c lḥeqq, irwi-c tla ɣif-c lḥeqq, ṣṣaḥt-ic tla ɣif-c lḥeqq. Mačči xas ad taẓumd, taǧǧd ixf-ic i laẓ, ad tneqqad ṣṣaḥt-ic. Ur id ddin nna iṣḥan ayad. Mačči xas ad tẓallad deg iḍ ur teggand kul, ur ttakad lḥeqq i lahl-ic. Ur id ddin ayad. Mačči xas ad teddud ar teddud i ddin, tettud midden ḍnin, mačči ddin-nna." Abu Ddarda iqelleq i wenna as-iyya gma-s Selman Lfarisi, iddu-d ɣer Nnbi صلى الله عليه وسلم, iɛawed-as ayenna as-iyya gma-s. Mayd as-inna رسول الله صلى الله عليه وسلم? Inna-yas: "صدق سلمان، صدق سلمان." Lḥeqq illa ɣer Selman. Laḥeqqac mačči ddin-nnex iyya xas ad neqqim ar netẓalla d ar netẓalla. Ṣaḥiḥ, taẓallit yan rrukn, yan tirsal, yan tirselt taxatart i ddin-nnex. Walakin taẓallit tella s lweqt-ns. Remḍan illa s lweqt-ns. Ad aẓumx, aha ččex, mačči xas ad taẓumx, ad taẓumx. Ad tṣeddqx, mačči xas ad tṣeddqx, ad tṣeddqx. La, wad ay d-iyan التوسط والاعتدال. Ddin-nnex iyya kul ḥaja ad as-tecd lḥeqq-ns. Ad ur ttakad bezzaf i wa, tḍeyyeɛd wa. Ur inni wa s ay d-iyan الوسطية، وإنما الوسطية هي ad cx cwi i ddin-inu, cx cwi i ṣṣaḥt-inu, cx cwi i tmeṭṭut-inu, cx cwi i yirwi-inu, cx cwi i yimeddukkal-inu, إلى غير ذلك, ḥma akka ad ilix, إن شاء الله, zeg winna ddanin i ubrid n Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم. Idan lmeched-ad yujja-yax ad nsiwel, ad nettbeyyan ma ay d-iyan الوسطية والاعتدال, hatin yan ṭṭariqa nna ax d-yiwi ddin n lislam, ḥma akka ad nɛic yat tudert nna iẓil, ḥma akka ad ur netkerfas i tudert-nnex, ad ur netkerfas i ddin-nnex, ad ur itegga ɣur-x ddin yat lḥact nna iẓẓayen. Ddin yiwi-t-id Mulana سبحانه وتعالى, ḥma akka ad nɛic tudert nna iẓil, nna yaḍfuten. Aha, nili zeg winna rebḥnin ɣer Mulana سبحانه وتعالى azekka يوم القيامة. Aytma d yestma, kunna ad txatannayem ad nawi ca n l'ara n lmuwaṭinin, nɛayd إن شاء الله تعالى an ncemmel awal xef lmewḍuɛ-ad. Lwasaṭ, liɛtidal iga-t ɣeẓẓun-d ccekl, الله أعلم, ad nniɣ nekkini, kunna ɣinu, iga-t ɣeẓẓun-d lmedhab lmaliki, illan i Lmeɣrib. Iga ddin muɛtadil, ur igi mutaceddid, wala diɣ iga, matalan, ɛilmani, neɣ kada. Lwasaṭiyya d liɛtidal ɣ ammas n ddin iga lxyar n ṭṭuruq lli s ixṣṣa ad t-islek umuslem. الوسطية والاعتدال، تكون zeɛma tilit ḥurr i uzellif-nnec, ما تكوماندا حد ولا تتحكم حد. كون على خاطرك. تغيت مثلا تقوم الواجب الديني، مثلا كالصلاة، كذا، وفي نفس الوقت تلعب تحيدوس، تريح د المجتمع، تيتشعبي د مدن دوانا، يعني، ولي اللي كان تطرف. Tanemmirt cigan i lmuwaṭinin nna d-isiwel xef lmewḍuɛ-ad n lwasaṭiyya d liɛtidal. Fiɛlan, iwin-d yits n iskin muhimmin jiddan, la bedda ɣif-s nsiwel. Isiwel yuk zi lmuwaṭinin, inna-ax بأن الوسطية هي المذهب المالكي. La, lwasaṭiyya i ddin-nnex n lislam, lmenhej. Lmenhej i lḥayat. Idda-d ddin-nnex n lislam, yiwi-d yan lmenhej. Mimc ɣa niy an nɛic tudert-nnex. Mimc ɣa niy an nṭerreḥ i ddunit, an nṭerreḥ i lixra. Mimc ntasi ddin, mimc nteɛbad Mulana سبحانه وتعالى, yan lɛibada nna ur ax-itkerfasen, yan lɛibada nna s ɣa nddu s taḍfi ɣer Mulana سبحانه وتعالى. Wad ayd iyan lmenhej, ṭṭariqa, المنهج هي الطريقة. Fiɛlan, lmedhab lmaliki nna ɣur-x illan nekni i tmazirt-nnex n Lmeɣrib, dig-s lmenhajiya n lwasaṭiya d liɛtidal, max laḥqac yiwi-d di ddin. ولكن ماشي هو المذهب المالكي هي lwasaṭiya d liɛtidal. Yiwi-d yan ssid ḍnin بأنه lwasaṭiya d liɛtidal هي الحرية. Maci lmeqṣud s lḥurriya ad ix ayenna rix i ddin. La, ddin-nnex ur da t-ntegga s lḥurriya. Ur da t-ntegga s uyenna rix nekk. Rix ad ẓẓallx, ẓẓallx, ur rix ur ẓẓallex. La, ddin-nnex da t-id-ntamẓ s lɛilm. Da nettɛayad ɣer Lqur'an Lkarim, nɛayed ɣer ssunt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ḥma akka zzi-s d-nawi ddin. Maci ad ney ayenna nra i ddin. Ddin-nnex n lislam itubna xf lɛilm, itubna xf tussna. Ad ur tteggax i ddin ayenna iɛejben. La. Lwasaṭiya n lislam hiya ad fehmex ddin n lislam am winna t-ifhem Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم, fehmen-t imddukal-nnes, iwin-t-id lɛulama, wa huwa ddin nna ax-ittaǧǧan ad nɛic tudert-nnex am winna s ntɛic i ddin-nnex. Ad nawi ddunit-nnex am winna da nxeddem i lixra-nnex. Ad nexdem i ddunit am mi ur sar nemmut. Walakin ad nexdem dix i lixra am mi nenna dda nemmet asekka. Wad ayd iyan الوسطية والاعتدال. وليس الحرية. Maci lḥurriya ad ix ayenna rix i ddin, i lḥayat-inu, tad ayd iyan الوسطية والاعتدال. Yiwi-d yan ssid, ربي الله يجازيه بخير، بأن الوسطية هي خيار الأمور. Ṣaḥiḥ, lwasaṭ hiya anafella i lḥwayej, lumur. يعني أن الدين الإسلامي idda-d ḥma akka ad ax-d-yawi anafella i lḥwayej. ولهذا ربي سبحانه وتعالى hatin ira zi lumt n lislam ad tiy nettat d tanafellat. وكذلك جعلناكم أمة وسطا، بمعنى أمة الخيار، أمة العدل، tanafellat kull i laxlaq, tanafellat i ssulukat, nettat ayd iyan lumma n lwasaṭ, nettat ayd iyan lumma n Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Lwasaṭ illa i kuci, i ddin-nnex n lislam. Illa i lɛibada, illa i lmuɛamalat, illa i kuci. ولهذا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ikka-d ar itɛellam imddukal-nnes ma ayd iyan lwasaṭ i ddin. Adday yanni can uferruɣ ɣer imddukal-nnes, da t-id-ittawi ḥma akka ad as-iṣeḥḥaḥ lxaṭa nna iweqqɛen. D uya ayd iweqqɛen i Sidna معاذ بن جبل رضي الله عنه, yan uṣaḥabi axatar ar ittẓalla s midden, isseɣzif taẓallit. Da yettjad, iqqim, issujud ar ttɛayan midden. Meqqar illa uryaz axatar d aras, ixeṣṣa-t ad iqqim, ad ittɛayan. Allig iḍerra winna ar idegga Sidna Muɛad bnu Jabal i tẓallit-nnes, iḍerra winna ar ittẓallan d aras. Llig yiweḍ lexbar Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqim dig-s lḥal. Iɣra-yas-d, inna-yas: أفتان أنت يا معاذ؟ Is trid ad teftend midden i tẓallit-nsen, i lɛibada-nsen? Ayenna tgid ur iẓil ca, maci lwasaṭ ayenna. Trid ad tesseɣzift di tẓallit, ar teẓẓalt d ixef-ic. Day tesseɣzift di ssujud, d rrukuɛ, teqrad ayenna c-iɛejben. Walakin adday da tẓallat s midden, ha-t-in illa yuk izreb, illa yuk yaɣ ca, illa yuk nna ur iɣin ad yamẓ luḍu, cek tesseɣzift ɣif-sen taẓallit. Fa iṣeḥḥaḥ Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lxaṭa n Muɛad bnu Jabal, li'annahu iffeɣ xef lmenhej n lwasaṭ, lmenhej n liɛtidal, nna iyan lmenhej n ddin lislami. Yan lmital wayeḍ muhim ad t-id-awix, wa huwa crad n midden nna d-iddan ar ittsal xef lɛibada n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ttemmal lqiṣṣa n الرهط الثلاث. Ddan-d ɣer taddart n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, afin-d Ɛica رضي الله عنها. Salen-tt, nnan-as: mi mecci lɛibada n Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Tenna-asen: a weddi, ha ma ar idegga, ha ma ar idegga, ha ma ar idegga. Ma id-ufan ixfawen-nsen, nnan-as: iwa, xas aya ukan, nekkni nra yani ktar n uya. Ra ad nẓall ktar n unna ar ittẓalla Rasul Llah. Nekkni ra yuk deg-sen, inna-as: nekk ur ttawlex kul tiwtmin. Rix ad qqimx bla yiwl, ad qqimx ad ɛebdx Mulana ɛezza wa jalla, ur ttawlex awd yat tmeṭṭut ad i-ttṣeddaɛ. Yukḍnin, inna-yas: ad qqatex ttaẓumx, ur feṭṭrex niha'iyan, kuyas xas ad ttaẓumx, dar ttaẓumx. Yukḍnin, inna-yas: nekk xas ad ttẓallax g yiḍ ur gganex kul. Ad ttẓallax ur gganex. Llig yiweḍ lexbar Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iɣra-asen-d. Inna-yasen: id kunni ay d-innan aya d uya d uya d uya? Iwa inna-asen: ha-t-in, unna yeffɣen ssunt-inu, ha-t-in ur igi zzigi. Bimeɛna anna manhaj lislam, ṭṭariqa n ddin-nnex n lislam, maci ad nasi ddin s yan jjehd. La, laḥqac mec nusi ddin s jjehd, ha-t-in idda ad ax-yerru. Da ax-ittini Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إن هذا الدين متين فأوغلوا فيه برفق. إن هذا الدين متين شديد. Hat ddin-a hatin yuɛer. Ad ur t-tettamẓat s yan ccedda, s yan lqewwa, hatin da ken-yerru. Ddu-yat xas cwi cwi. إن هذا الدين متين فأوغلوا فيه برفق فإن المنبت لا أرضا قطع ولا ظهرا أبقى. Ma iga lmunbat, hiya waddax nna ibḍan d ucabar. Isafer, imun d midden s lebhimt-ns, wala yenna ar tt-inezzel, ar tt-ikkat, ar tḥuf, ar allig tuḥel, ur tɣi ad tzayd. Teḥbes i ubrid. Zrin-t unna d ittmun i ssafer. Yeqqim xas ixef-ns. Wa iga lmunbat. Lmunbat, zrin-t midden, tuḥel lebhimt-ns, tmerḍ, yeqqim ur icemmil ssafar, ur icemmil ayenna ɣer idda ad t-in-yaweḍ, ihlek ddabba nayni, فإن المنبت لا ظهرا أبقى ولا أرضا قطع. Aya ay d-igan ttaceddud i ddin. Adda yasix ddin s ttaceddud, hatin idda ad irru. Ad nawi, in ca Allahu taɛala, aytma d istma, yits n lasila, a ɣif-s nǧawb, nɛid ɣur-un, in ca Allahu taɛala, ncemmel lḥadit-nnex. Lwasaṭiyya d liɛtidal, ur ay tferraṭ ɣer lli fell-as iga lwajib, ur ay tjawaz lḥadd ɣer lmasala ddiniya, ula da gis itferraṭ ɣer lli gis iga lwajib, yeɛni ur ay tjawaz lḥadd lli lmeḥdud, ur ay tqeṣṣer ɣer lli fell-as iga lwajib. Aseqsi-inu i lɛellama huwa ma ay d-igan lmaḍahir n lwasaṭiyya u liɛtidal. Ma igan ccuruṭ n lwasaṭa d n liɛtidal i lmujtamaɛ txen, d ma ṭṭariqa s qadis zeɛma tyan lḥwayeǧ tujdidin ttas ixeṣṣa ad tneskar bac lmujtamaɛ izid iḥlu d lafaq-nnes lqeddam, in ca Allah. Is nekni nga umma wasaṭ i lmujtamaɛ, neɣ d is ɣur-n illa kan is nga mutaṭarrifin? Tanemmirt ca igan i lmuwaṭinin nna d-yiwin yits n iseqsiten mezyan, ad ɣif-s nǧawb, in ca Allahu taɛala. Yan ssiyid inna-yax ma ay d-igan ccuruṭ neɣ d ma ay d-igan lusus n lwasaṭiyya d liɛtidal. Bimeɛna ma ay d-igan tirsal n lwasaṭiyya n ddin-nnex n lislam. Ad as-inix i gma bi anna tirselt n lwasaṭiyya i ddin-nnex n lislam hiya ad nɛayd ɣer ayenna ar idegga Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i tudert-nnes d ddin-nnes. Ad nɛayd ɣer ssunt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ḥma ad nisin meɛna lwasaṭiyya, ad nefhem ma ay d-igan lwasaṭiyya. وسطية دين الإسلام هي ad ur ntkellaf ixfawen-nnex i ddin-nnex. Ad ur deggax ayenna ifuq n ṭṭaqt-inu, i ddin-inu. وإنما ad ɛebdex Mulana subḥanahu wa taɛala, s am winna s ittɛebad Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Inna yan ssiyid: هل الأمة الإسلامية أمة وسط أم أمة تطرف؟ الأمة الإسلامية أمة وسط. Inna Ṛebbi سبحانه وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Ur d-nnix ad d-ttax ccaḍrat n wiyaḍ bi anna hadi lumma lislamiyya, lumma n lwasaṭ, lumma nna d-yiwi Ṛebbi عز وجل, ḥma ka tig nettat tanafellat, nettat ay illan i tizi. Lumma n lwasaṭ, lumma n lislam, tella g yat tizi tanafellat, i ttaɛamul-ns la i tudert-ns, wala i ddin-ns. صحيح أن yitt n midden ينتسبون إلى الإسلام, da deggan yitt n lumur n ttaṭerruf, n ttaceddud, walakin wis maci nihna da yettmettal lislam. Maci a nekkni ad nini bi anna hat lislam hatin ayenna i d-ga wan d wan d wan. La. الإسلام منهج كله وسط. Lislam kul yiwi-d yal lḥajt nna iẓil. Lfehm n wanhah i ddin lislami, nta zda nettini wanhah ɣur-s yan lfehm xaṭi i ddin lislam. Amna nettini ttadiyun d ddin. Illa lferq inyer ddin d ttadiyun. Ddin yuk ay d-ya, wreɛ ddin, walakin lfehm-nnex i ddin. Lfehm-nnex ma s fehmex nekk, wa s ay d-iyan ttadiyun. Mec a tɛebbadex Mulana عز وجل, wa d ay d-iyan ttadiyun. Llan yitt n midden ur fhimen lmaɛani ljamila lil-islam, aha, ar t-fhamen s uyenna s ran nihni, ar ttinin bi anna wa d ay d-iyan ddin. La, ddin lislam hiya ddin nna ax isneɛt Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Ad nawi tiseqsiten nna d-iddan i ccabaka n ttawaṣul lijtimaɛi, da ɣ-ittini bab n yan useqsi: هل الوسطية لا تؤدي إلى الانسلاخ من الدين؟ Id lwasaṭiya ur da ɣ-tessufuɣ zi ddin? Abadan. Lwasaṭiya ur da ɣ-tessufuɣ zi ddin. Ddin-nneɣ ddin lwasaṭiya. Mec ur nekkni nefhim ddin, nekkni ad ay-teffɣen zi lwasaṭiya n ddin. Ad ur nefhim lmaɛani n ddin, ur da nettefham bi anna hatin ddin-nneɣ ddin yiwi-d lxyar i leḥwayej, yiwi-d tinafellatin i ṛṛay. Yiwi-d tanafellat i tẓallit, yiwi-d tanafellat i Remḍan, yiwi-d tanafellat i kull lmuɛamalat. Kull lmuɛamalat n ddin lislami, tinafellatin ay gant, leḥqac ira-x Rebbi سبحانه وتعالى a nili zi lumma nna igan lwasaṭ, nna igan tanafellat. الوسط هو الخيار وهو العدل. Netta ay d-igan ṛṛay anafella, fa ddin lislami, netta ay d-igan ṛṛay anafella, leḥqac idda-d zi Mulana سبحانه وتعالى. Yan useqsi wis sin, da is-ittini bab-ns: كيف يمكن تطبيق الوسطية والاعتدال في تربية الأولاد رغم تأثيرهم الشديد بالثقافة الغربية؟ Mimc ndegga a nɛellem i yirwen-nneɣ, i iciran-nneɣ, lwasaṭiya d liɛtidal n ddin lislami, ga lluqt nna ay nannay yan lhujum n ttaqafa n lɣerb? Ttaqafa n lɣerb thejjem-d ɣif-nneɣ, tatter ɣif-nneɣ, kull lmajalat n lḥayat, leḥqac da tenzeɣ ccabab ɣur-s. Da is-ittehtam ccabab. Ixeṣṣa laba ad yin yan lmejhud, ixeṣṣa lmurebbin ad yin yan lmejhud, ad tbayen taḍfi n ddin lislam, ad tbayen zzin nn ica Mulana سبحانه وتعالى i ddin-nneɣ, bi annahu hatin yan ddin nn iẓil. Mimc ndegga? Daymen da nettɛayad ɣer ayenna iga Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Yan wass, Sidna Rasulullah yusi-d ar-as Lfuḍayl ben Ɛebbas, mmi-s n ɛemmi-s Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Isni-d ar-as i lebhimt-ns. Lfuḍayl isul iga aɛerrim, isul imeẓẓi, tezri yat terbat zdat-as, ar deg-s iṭṭraɛa Lfuḍayl. Ar iṭṭraɛa s wallen-ns, ittabaɛ s wallen-ns. Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم yannay-t, issen bi annaha Lfuḍayl hatin yan uɛerrim ay d-iga isul imeẓẓi. Idi s-id-inzeɣ ar t-ikkat, ar as-ittini iḥrem uyad ur ixeṣṣa ad teyd ayad? لا أخي الكريم. La. وإنما yan lḥajt ay d-iga Sidna Rasulullah ur t-izayed. Yuwi-d afus-ns ɣer udem n Lfuḍayl, irar-t zi ljiha-yad ɣer ljiha yaḍ, nna ur telli terbat. Faqat. Ur as-inni max allig teyd ayad, iwa iḥrem ad tannayed ɣer canuk ḍnin, ɣer terbat ḍnin, ɣer tmeṭṭut ḍnin, ddin lislami maci netta ayad. Ur inni ayad, وإنما yumeẓ afus-ns, irar-as udem-ns ɣer ljiha tayaḍ, ḥma akka ad ur iṭṭraɛa ɣer terbat. Wa d ay d-iga lmenhej ssalim. Ṭṭariqa nn iẓil ɣer Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Awal isul iɣezzif i lmes'ala-yad n lwasaṭiya wa liɛtidal, li'anna ddin-nneɣ lislami, ddin n lwasaṭiya, ddin n lxiyar, ddin n tizi. Niweḍ ɣer acemmel n lḥelqa-yad-nneɣ, إن شاء الله, ur ɣur-x iqqimi lweqt. Bas nettri Mulana سبحانه وتعالى, d nekkni g ussan ineggura n Remḍan, ad iqbel Remḍan-nneɣ, إن شاء الله تعالى, u nttini-x mbarec lɛid-nnun. Ad ax-d-yawi Rebbi, إن شاء الله تعالى, yal lmunasaba, إن شاء الله, ad nemnaqar yid-wen, إن شاء الله, nemyanna yid-wen, nawi lfayt yid-wen, إن شاء الله تعالى. Ar d izdaw nttini-x, ujjix-awen lman d lehna, aytma d istma, ar awen ttinix: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.